ሰኒ ወላም ወሰኒ ማስያም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም ምሴት 7 ማዮ ሰነት 2025 ዱሉይ ለሀላ አኽባር እቀርብ እግልኩም። ከሰልፍ አርእስ አኽባር። ዲብ ምዴርየት ሎጎ ዐንሰባ እብ ሐድ 20 ሚልዮን ናቅፈ ለትበነ ከዛን ደሐረ። ሳምን ሕርየት መዳርስ አቅሊም ምግብ ዲብ ምዴርየት አክርያ ትፈትሐት። መሻረከት ሕበር ሸባብ ወአንሳት ዲብ ዐማር ሐርስ ለአመመ መሕበር ጎማት ዲብ ባጽዕ ገብአ። ሕኩመት ሱዳን ምስል ዱለት እማራት ለጸንሐት እግለ ዕላቀት ዲብሎማስየት ክምሰል በከት ሐበረት። አሜሪከ ወጅምሁርየት ቻይና ዲብ ተጃረት ለበን ቱ ፈርግ እግል ለአጭብባ ልትፋሀማ። ብሪጣንያ ወህንድ ታሪካይ ክምሰልቱ ለሸርሐያሁ እትፋቅ ትጃረት ክምሰል ፈረመያ አትአመረያ። ምን አርእስ አኽባር ዲብ ተፋሲሉ። ዲብ ሊባን ምዴርየት ሎጎ ዐንሰባ እብ ሐድ 20 ሚልዮን ናቅፋ ለአትበነ ከዛን ዲብ ዮም 6 ማዮ ሓክም አቅሊም ጋሽ በርከ ሰፊር መሐሙድ ዐሊ ሕሩይ ወቃእድ ጀብሀት ምግብ ብርጋደር ጀነራል ተክሌ ክፍላይ እተ ሐድረወ መናሰበት ደሐረ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን መንሱር ዐስማን ልተላሌ። ዲብ ሊባን ምዴርየት ሎጎ ዐንሰባ እብ መዓወነት ሸዐብ ወሕኩመት እብ ሐድ 20 ሚልዮን ናቅፋ ለትበነ ከዛን ሓክም አቅሊም ጋሽ በርከ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ ወቃእድ ጀብሀት ምግብ ጀነራል ተክለ ክፍላይ ዲብ ለሐድረው ዲቡ እት ዮም 6 ማዮ ደሐረ። እሊ 17 ምትር ሪም ወ13.5 ምትር ስመጥ ለቡ ከዛን እብ መትሰባል ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እት ቀበት ሰቡዕ ወርሕ ክም ተማ ለሐበረ መታብዓይ ለሽቅል ኢንጅኔር ተመስገን ጎይተኦም፣ 340,000 ምትር ምክዓብ ናይ ጸቢጥ መቅደረት ክምቡ ሐበረ። መስኡል እዳረት ዳሕየት ሊባን አሰይድ ተስፉ ከሰተ ህዬ፣ ለከዛን መሕገዝ ማይ ጽሩይ አዳም ወንዋይ እግል ለአርሄ ወሐርስ መስኖ እግል ልትከደም ዲቡ ለአመመ ክምቱ እንዴ ሐበረ፣ ዶሮም ለአግደው ጀሃት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ሐመደ። ቃእድለ ዲብ ብንየት ለከዛን ለሻረከት ቅያደት እብ ጀሀቱ፣ ለሸዐብ ወእዳረት ሊባን መቅደረቶም እንደ ነዘመው ለአትበገሰው ከዛን እግል ልትመም ሸቅል ሰኒ ክም ሸቀው እንደ አሸራ፣ ሸዐብ ሊባን ለወደየ እግሎም አትናያት ሐመደ። ሓክም አቅሊም ጋሽ በርከ፣ ሰፊር መሕሙድ ዐሊ ሕሩይ ወምዲር ምዴርየት ሎጎ ዐንሰባ አሰይድ አብርሃም ሐጎስ እብ ተረቶም፣ ዲብለ ድዋር ለጸንሐ መሕገዝ ማይ ጽሩይ ሐል እግል ልርከብ ለትነሰአት መባደረት እግል ብዕድ በራምጅ ዐማርማ ለለአትናይት ክምቱ ሸርሐው። ማይ ጽሩይ እግል ልርከቦ ገበይ ረያም ገይሶ ክም ጸንሐው ለሐበረው ስካን ህዬ፣ ለከዛን እት ቀበት ሰነት ለኢተምም ወቅት ተሚሙ ክም አፍረሐዮም እንዴ ሐበረው፣ እብ ገበይ ንዝም ክም ልትነፈዖ እቡ አከደው። ዲብ ደንጎባ ዲብ ለሽቅል ለሻረከው ጀሃት ወረቀት ሸሃደት ተህየበት። ሐምደኪ መንሱር ዐስማን። ዲብ ቤት ከበር ምን ንትዐዴ፣ እብ መናሰበት 34ይት ሰነት ዒድ ሕርየት፣ መርበይነ ደርዕነ እት ሐንቴ ለትብል ስቅራት ለትነዘመት ሳምን ሕርየት መዳርስ አቅሊም ምግብ፣ ዮም 7 ማዮ ዲብ ቃዐት ደብዐት ምዴርየት አክርያ እብ ነያረት ትፈትሐት። ዲብለ ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ፍስሃይ ሀይሌ ለፈትሐዩ በርናምጅ፣ መስኡል ፈሬዕ ተዕሊም አቅሊም ምግብ መምህር በላይ ሀብተጋብር እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ በራምጅ ዒድ ሕርየት እብ መዳርስ ሰበት አንበታ፣ መዳርስ ምን ኬንለ አካዳሚያይ ድሩስ ደረሳ እብ አደብ ጀላብ እግል ልትረበው፣ ወጠንየት እግል ትስበቅ ዲቦም ወሰዋልፍ እግል ልትሐሸም ለበንቱ ዶር ለዋዴሕ ክምሰልቱ አብርሀ። ዲብለ እብ ጽበጥ ዓዳት ለትነወረት መናሰበት፣ መፈወድ ዓዳት ወርያደት ሰፊር ዘመደ ተክለ ወመስኡል መጅልስ አቅሊም ምግብ አሰይድ አብርሃም ሰመረ ለብእቶም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ሓድራም ዐለው። አስክ ዮም 20 ማዮ ለተአተላሌ ሳምን ሕርየት መዳርስ አቅሊም ምግብ፣ ዲብ 116 ረውደት፣ 79 ናይ መአንብታይት፣ 40 ናይ ምግበይት፣ ክምሰልሁመ 22 ናይ ካልአይት ደረጀት መዳርስ ለትፈናተ ጽበጥ እግል ትትሐደር ቱ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መሻረከት ሕበር ሸባብ ወአንሳት ዲብ ሐርስ እበ ልብል አርእስ ለረከዘ መሕበር ጎማት ዲብ መዲነት ባጽዕ ገብአ። ዝያድ ተፋሲል ናይ እሊ ከበር ምን ስሌማን ዐቤ ልተላሌ። እብ ደረጀት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ መሻረከት ሕበር ሸባብ ወአዋልድ አንሳት ዲብ ዐማር ሐርስ እግል ትትወቀል ለአመማ መሕበር ጎማት እት ዮም 6 ማዮ ዲብ ባጽዕ ገብአ። ዲብለ መሕበር ጎማት ዲበ ለሀላ አብካት ወመታክል፣ መሻረከት ወመዳሊት ሸባብ ወአዋልድ አንሳት ዲብ ዐማር ሐርስ፣ ናይ ሐምስ ሰነት ስትራቴጂያይ ስታት ሐርስ፣ ሐዞት ደሐን ዲብ ፈርያት ሐርስ ወብዕድ እበ ለኸስስ ክቱብ ቀርበ ወተሀደገ ዲቡ። ሙዲር ዓም ቅስም ሐርስ ወአርድ አሰይድ ሚካኤል ተኬ እተ አስመዐ ከሊመት፣ ለሀደፍ እግላ ምን ሰነት 2024 እስክ ሰነት 2028 ለልትመደድ ሳልሳይ ስትራቴጂያይ ስታቲብ፣ ደማነት ወቅዛእ ለበ ሙነት እግል ኩሉ ዲብ ኩሉ ለለአትናይት ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ሐዞት ወዶር ሙሽተርከት ጀሃት ዲብ ዐውቴላ በርናምጅ ውቁል ክምሰል ገብእ ለቡ ደማን ሸርሐ። አስክላ ሽቁይ ለሀላ በርናምጅ እብ መጆብ ሓለት ጀው ወጆግራፍያይ ሱረት እቅሊም ዲብ ልትረኤ፣ ለለአትናይት ክምሰልቱ ለሐበረ ዲብ ውዛረት ሐርስ ሙዲር ዓም ቅስም ቀዋኒን ወመራቀበት አሰይድ ተክለአብ ምስግና እብ ጀህቱ፣ ኩሉ ስታቲባት ለፈግር እግሉ በርናምጅ ምስል መቃይስ ወቅት ትሸቀ እቡ ምን ገብእ፣ ፍገሪት ሰኔት ክም ትትረከብ ምኑ እንደ ወደሐ፣ ሰዳይት ውዛረት ሐርስ ክም ኢትትፈንተ ምኖም አከዳ። ዲብለ መናሰበት፣ መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት ተጃርቦም ካፍሎ ዲብ ህለው፣ ወካይል መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ወመሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤርትርያ ሄኒ ሴድያይ አራእ ቀደመው። ዲብ ደንጎባ፣ ሙዲር ዓም ቅስም መሕበራይ ከደማት እጅትማዕየት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ ረዘነ ፍስሃ እብ ጀህቱ፣ መሻረከት ሕበር እብ ሸባብ ወአዋልድ አንሳት ዲብ ወቀሎት ዐማር ሐርስ እብ ዓመት፣ አፍርዮት ወእተይ እቅትሳድ ደውለቴን ፍንቱይ ለቡ ዶር ቀሊል ሰበት ኢኮን፣ እብ መሕበር እግል ልትከደም ዲቡ አትፋቀዳ። ሐምደካ ስሌማን እስማን አቤ። እብ ፈሬዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ዐንሰበ ለአትነዘመት ወምን ክሉ ምዴርያት ለአትወከለው ደረሰ ለሻረከው ዲበ ሳምን ደረሰ እት ዮም 5 ማዮ እብ ነያረት ዲብ ስታድዩም መዲነት ከረን ትፈተሐት። ለሓክም አቅሊም ዐንሰበ ሰፊር ዐብደለ ሙሰ ለሐድረየ መናሰበት፣ መስኡለት ውሕደት ዓዳት፣ ርያደት ወዓፍየት መምህር ትዕግስት መሓሪ ዲበ ለሀበተ ሐብሬ፣ ናይ ዮም ዓመት ሳምን ደረሳ እትለ መርበይነ ደርዕነ ሐንቴለ ትብል ስቅራት ለነዐይደ 34ይት ሰነት ዒድ ሕርየትነ እት ገብእ ሰበት ህሌት፣ ለዘት ፍንቲት ክምሰልበ ዲብ ወዴሕ፣ ለሳምን በራምጅ ዓዳት ወርያደት ወራታት፣ ጅግራታት ርያደት ወዲብ ዕልም ለአተንከበ ዕፌ ለሸምለት ክምሰልተ ሐበረት። ዲበ መናሰበት፣ እንቡተት ፍንጌ መዳርስ ካልአይት ደረጀት ከረን ወካልአይት ደረጀት ሐጋት ለገብአት ትልህየ ኮበሪት እግር ውላድ እብ ዐውቴ መድረሰት ካልአይት ደረጀት ከረን ተመት። ዝያድ 1800 ለገብኦ ደረሰ ወምድርሲኖም ሻርኮ ዲበ ለህለው ሳምን ደረሰ አቅሊም ዐንሰበ፣ አስክ ዮም 10 ማዮ ፍትሕት እግል ተስምን ክምሰልቱመ እሙር ህላ። ዲብ ምዴርየት ማይ ምኔ ከደማት መትሐርካይ ተለፉናት እግል ለአስሐብብ ሐዳስ ብንየት ተሕትየት እትሳላት ትትበነ ህሌት። እሊ ዘበናይ እትሳላት፣ አላት እትሳል፣ ታወር፣ ክምሰልሁመ ጣቀት ጸሓይ ለአትዐንደቀ መርከዝ፣ እብ መዓወነት መአሰሰት እትሳላት ኤሪትርያ በህለት ኤሪቴል ወሸሪከት ብናእ ብድሆ ልትሸቄ ለሀላ ዲብ ገብእ፣ ለዐበ ክፋሉ ክምሰል ተመ ተአመረ። ሙዲር ምዴርየት ማይ ምኔ ሌተናል ኮሎኔል አብርሃም ሀይለ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ እብ ሰበብ መካሪትለ ምዴርየት ድዋራት ርሒብ ከደማት መትሐርካይ ተለፎን ረክብ ክምሰል ይዐላ ዲብ ወዴሕ፣ እሊ ልትበነ ለሀላ መሽሮዕ እትሳል ጥዉር ክምሰል ተመ ላኪን ለመሐገዝ እግል ልርሄ ክምሰልቱ ወደሐ። ከደማት ተለፉን ምን አግደ ጠለባት ወራታት መሕበራይ እቅትሳድ ክምሰልቱ እት ለፍህም ህዬ፣ ሽቃይ ናይ እለ ብንየት ተሕትየት እትሳላት፣ ሸዐብለ ባካት እብ ትሉሉይ ጣልቡ ለጸንሐ እግል ለአርሄ ወዲብ አታማም ወራታት ሕኩመትመ ሰርገል ሽቅል እግል ለአምጽእ ክምሰልቱ ሸርሐ። ምን መዲነት መንደፈረ እንክር ግብለተ ሐቴ 9 ኪሎ ሜትር ራይመት ለህሌት ምዴርየት ማይ ምኔ፣ ዲብ 17 ዳሕየት እንዴ ትከምከመ ለልትናበር 76 ድጌ ህለየ ዲበ። ቃይድ ፖሊስ ትራፊክ አቅሊም ምግብ ሜጀር ሀብቴ ገብረ ዲብ ዮም 5 ወ6 ማዮ እግል ደረሰ መዳርስ ምግበይት ደረጀት ባና ወሞዴል እት ወቀሎት ፈሀም ቃኑን ለአተንከበት መሓደረት ሀባ። ኢፈሀም ቃኑን ትራፊክ ዲብ ሐያት መዋጥኒን ወእቅትሳድ ዱለት ለለመጹ መሻክል ክቡድ ክምሰልቱ ዲብ ለፍህም ህዬ፣ ቀዋኒን ትራፊክ ለሐሸመ ተሐሸመ ምን ገብእ፣ ምድረት ወከሳር እግል ትዳፌዕ ሰበት ልትቀደር፣ ደረሰ እትሊ መጃል እሊ፣ ሕሱራም እግል ልግብኦ አትፋቀደ። ዲብ መትነፈዕ ጽርግያ እብ ደረሰ ለትትረሀመሌ ወኪደት ቃኑን እቱ እንደ አተንከበ ተፋሲል ሐብሬ ለሀበ ሜጀር ሀብቴ፣ የአምሮት ቃኑን ምን መስኡልየት ሰበት ኢለድሕን፣ ደረሰ ርሖም ምን ብቆት ወመደረተ እግል ልነጁ፣ ፈሀሞም ዲብ ቃኑን ወንዛም ትራፊክ እግል ለዓቡ ትወሰዮም። እት አቅሊም ምግብ፣ ዲብ ሰልፋይ ርቡዕ ሰነት 2025 ለጀሬት ብቆት ዐደዳ 791 ክምሰልቱ፣ ምና ዲብ ራብዓይ ርቡዕ ሰነት 2024 ለጀረ ህዬ ናይ 58 ምእታይት ወሱክ ክምሰል አርአ ለሐበረ ሜጀር ሀብቴ፣ ስስ ለዐለ ዐደድ ሞት ዲብ 10 ሐቆ ሐደ፣ 3.2 ሚልዮን ናቅፋ ለዐለት ዲብ መምተለካት ለጀሬት ከሳር ህዬ ዲብ 7.4 ሚልዮን ናቅፋ ክምሰል ትወቀለት ሐበረ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ፖሊስ ምዴርየት ዐዲ ቀየሕ ፈሀም ሸዐብ ዲብ ቃኑን፣ ደረሰ ወሃይበት ክዳማት እግል ሊዚድ አትፋዝዖት ወዳ። እሊ ምን ወሬሕ ፌብርዋሪ ለአንበተ መሓደራት ዲብ እዳራት ደዋዬሕ ሐይነባ፣ ሕረት ወዑነ ብዑር እግል ሰብ መአሰሳት ሃይበት ክዳማት ክምሰልሁመ ዲብ መአንብታይት ወምግባይት ደረጀት መድረሰት ዑነ ብዑር ቱ ለትሀየበ። ቃይድ መርከዝ ፖሊስ ምዴርየት ዐዲ ቀየሕ ካፒቴን ክዳነ ፍትዊ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ፈሀም ቃኑን እግል ወቀሎት ጀራይም ወዐገብ ዲብ ዳፍዖት ዶር ውቁል ሰበት ቡ፣ ሸዐብ ምስል ፖሊስ ለቡተ ዕላቀት መዓወነት እግል ልወቅል አትፋነ። ካፒቴን ክዳነ ህግያሁ ዲብ ለአተላሌ፣ ቀዋኒን ትራፊክ፣ አግደ አስባብ ብቆት ወደረሳ እግል ሊደዉ ለወጅቦም መትደጋግ ለከስስ ተውዴሕ ርሒብ ሀበ። ምን ተለፍዝዮን ኤረትርያ ሐቆ እለ መዐደይት እብ አክባር ካርጅ ለአቅብለኩም ቱ። አክባር ካርጅ ሱዳን። ሕኩመት ሱዳን ምስል ዱለት እማራት ለዐለት እግለ ዕላቀት ዲብሎማስየት ክምሰል በትከት እብ ረስሚ አትአመረት። ሕኩመት ሱዳን እለ ምስዳር እለ ለነስአት እብ ጀነራል መሐመድ ሐምዳን ዳግሎ ለትትመረሕ ስልሕት ቅወት እማራት እብለ ወዴት እግለ ሰዳይት ዐስከርየት እተ ሐልፈያ አሌላት ዲብ ፖርት ሱዳን ወከሰለ ህጁማት ድሮን እንዴ ወዴት ደማር ክብድት እት መምተለካት ሐቆለ አጅሬት ቱ። ሐቆለ እግል ሰለስ ምዕል ደርብ ሕድ ለገብአ ህጁማት፣ ዱለት እማራት እግለ ስሉሕ ሐሽም ሰዳይት ዐስከርየት እንዴ ወዴት፣ ድድ ስያደት ወውሕደት ደውለተ ትትሐረክ ክምሰል ህሌት ለሸኬት ሕኩመት ሱዳን፣ ዕላቀት ዲብሎማስየት እንዴ በትከት፣ ዲብ አቡደቢ ለህሌት ሰፋረት ሱዳንመ እግል ትትደበእ ቀራር ሑሉፍት ህሌት። ርኢስ መጅልስ ስያዲ ሱዳን ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልብርሃን እተ ለሀበዮ ሐብሬ፣ እግለ ምህመት ላተ ብንየት ተሕትየት ለአመመ ህጁማት ዲብ ሰቅቅ፣ ሸዐብ ሱዳን በሊስ ክምሰል ለህይብ ዲቡ ሐዘረ። እብ ጀነራል ዐብደልፈታሕ አልብርሃን ለትትመረሕ ሕኩመት ሱዳን፣ ለስሉሕ ሐሽም እብ እማራት ወአጄንደት ብዕደት ለበን ቅዋት ካርጅ ብዕዳት ክምሰል ልትሰዴ እብ ትሉሉይ እት ለሐብር ክምሰል ጸንሐ ልትአመር። ዲብ ሱዳን ዲብ ወርሕ አፕሪል ሰነት 2023 ለቀንጸ እዴ ቅዋት ካርጅ እብ ክምሰል ብእቱ ለልትሐበር ሐርብ አስክ እለ ዝያድ 24 አልፍ ነፈር ልትቀተሎ ዲቡ ዲ ህለው፣ ዝያድ 14 ሚልዮን ክምሰል ሸዕተረው፣ ወብልዮናት ዶላራት ለትትቀየም ብንየት ተሕትየት ወመምተለካት ጨበል ርምቦ ክምሰል ገብአ ተቃሪር ለአክድ። አሜሪካ ወጅምሁርየት ቻይና ዲብ ትጃረት ለበንቱ ፈርግ እግል ለአጭብባ እትለ ሳምን ጎነ ህድግ እግል ሊደያ ክምሰልቱ ሐበረያ። ወካይል ክልኢተን ለድወል ምን ዮም 9 አስክ ዮም 12 ማዮ ዲብ ስዌስራ እንደ ትዋጅሀው እግል ልህደጎ ስታት ክምሰል ሀለ ውዛረት ካርጅየት ቻይና ሕብርት ህሌት። ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ዲብ እተይ ፈርያት ቻይና ናይ 145 ምእታይት ወሱክ ደራይብ ሐቆለ ቀረራ፣ ቻይና ዲብ እተይ ወፈርያት አሜሪካ እግሉ ለከፌ በሊስ ክምሰል ሀበት ልትአመር። ለምስዳራት ኖስ ኖስ አከይ መቅሬሕ ክልኢተን ድወል ዝያድ ክምሰል ልትኬለም ወድዩ ክምሰል ሀላ ለከበር እብ ተውሳክ ለአፍህም። እላ እግል ትግባእ ሕስብት ለህሌት ህድግ ለፈርግ እግል ልጭበብ ዶር ሰኒ እግል ለሀሌ እግላ ክምሰል ቀድር ልትሐበር ምንመ ሀላ፣ ሐል አሳሲ እግል ልትረከብ ምና ለህሌት መቅደረት ላኪን ጨባብ ክምሰልታ ልትጌመም ሀላ። አሜሪካ ወቻይና ዲብ ኢመፋህመት ትጃረት ሐል እግል ሊደያ ህድግ ዲብ ወድያ፣ እዘ ናይ ሰልፈን ምንመ ኢኮን፣ ሐቆ ገዚፍ ናይ ኖስ ኖስ ምስዳራት ዲብ ደራይብ እተይ ሕድ ሕድ ላኪን፣ እግል ሰልፍ ኢነተንቱ ክእነ ለትመስል መፋህመት ወድያ ለህለያ። ናይ ደንጎበ ከበር ብሪጣንያ ወህንድ። ብሪጣንያ ወህንድ ታሪካይ ክምሰልቱ ለሸርሐያሁ እትፋቅ ተጃረት ክምሰል ፈረመያ ልትሐበር ሀላ። እሊ እግል መደት ሰለስ ሰነት ሐቆለ ገብአት ህድግ ለአትባጽሐ እትፋቅ፣ ለዐበ ክፋል መባደለት ተጃረት ክልኢተን ድወል እብ ሑድ ደራይብ እግል ልግባእ ለአቀርር ለተቅድር ክምሰልቱመ ልትሐበር ሀላ። ለእትፋቅ ብሪጣንያ ዲብ ሰነት 2020 ምን እትሓድ አውሮባ ክምሰል ፈግረት ዲብለ ፈረመቱ እትፋቅ ትጃረት ለዐበ ክምሰልቱ ተቃሪር ለአፍህም። እብ አሳስ ሐብሬ ሰብ ስልጠት ትጃረት ብሪጣንያ ወህንድ፣ እሊ እትፋቅ ሐዲስ ዲብ ሰነት 2024 ሐድ 43 ቢልዮን ዶላር ለዐላ መትባዳል ትጃረት ክልኢተን ዐዶታት እተ መጽእ ሰኖታት ቅሩብ ዲብ ሐድ 70 ቢልዮን ዶላር እግል ልወቅላሁ ስታት ክምሰል በን ልትሸረሕ ሀላ። ሩአሳ ውዘራእ ክልኢተን ድወል እግለ እትፋቅ እግል ለአስብቶ ወዲብ ፈዓልየቱ እግል ልህደጎ እተ መጽእ ወክድ ቅሩብ ገጽ ሕድ እንደ ገብአው እግል ልትጋመው ክምሰልቱ ልትሰአል ምኖም። ሓይሳም ወሓይሳት፣ አክባር እግል ለሐልፌኩም፣ ገሌ ጽበጥ እንደ ደገምኮ እግል እሳርሕ ምንኩም። ዲብ ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ እብ ሐድ 20 ሚልዮን ናቅፋ ለአትበነ ከዛን ደሐረ። ሳምን ሕርየት መዳርስ አቅሊም ምግብ ዲብ ምዴርየት አክርያ ትፈተሐት። መሻረከት ሕበር ሸባብ ወአንሳት ዲብ ዐማር ሐርስ ለሀደፉ መሕበር ጎማት ዲብ ባጽዕ ገብአ። ምን አክባር ካርጅ፣ ሕኩመት ሱዳን ምስል ደውለት እማራት ለአጸንሐት እግለ ዕላቀት ዲብሎማስየት ክምሰል በትከት አትአመረት። አሜሪካ ወጅምሁርየት ቻይና ዲብ ተጃረት ለበንቱ ፈርግ እግል ለአጭብባ ልትፋሀማ። ብሪጣንያ ወህንድ ታሪካይ ክምሰልቱ ለሸርሐያሁ እትፋቅ ትጃረት ክምሰል ፈረመያ አትአመረያ። ሓይሳም ወሓይሳት፣ ናይ እለ ሰዓት አክባር ዲላ ተመም። ምሴት ኬሮ በርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።